And let me tell you, I'm super, super tired. Kisianni piffissaqanngilaq qasunissamut. Hey yo, good morning. Loving good ataasinngorneq. Sooruna, sooruna isussuttut. Saliunaantaariasinittu. No, kisianni, come on, come on, come on. Loving good ataasinngorneq. My favorite day. My favorite day. You understand me? My favorite day. No, ullaakkut simalloqalaarta. Alo, qassinngornersi takoqqalaarlu. Yep. 00:04:43. There goes. All right. Let's go. Kisianni suli taanna takusinnaanngilaq. Maani arlaanni. Neriuppunga takutilaassasut. Man promised. He better keep his words. Kisianni saqannerpoq. Let's go, Muka. I'm done. Qimataarsimagama aallaqqalaarlunga. Maanna qimassimallugu. Okay, timsissuutigut. Now we can go to work. Oh yeah. Antarimatuatorpa. Kakkaami. 2 timer senere. Suliunnaaqqammerpugut, soraqqammerpugut. And let me tell you, I'm super, super tired. Kisianni piffissaqanngilaq qasunissamut. Ullormut angusat naammaginaqaat. Aliikkutaapput. And the vlog, passa. Fire. Nuan. Qaami taama tiortigatta. Kisianni feriarutta misileqqilaarlunga. Yep. Kakkaami silagittajoq. Nuan, forkiannermukalertugut. Maarinina. No, pisiniarfimmut, illoqarfimmut pisiassaqalaarpugut. We need dinner. So let's see what we can get. Oh, hi. Yeah. Fufu. Napparsimasoq. Napparsimaqqaasoq qanoq ippa? Taoliasaanngilaq. Alappunga qaniarit. Qummukaasortariaqarpoq. Qummukaasorlu. Like, we're on a top level. We're on a top level. What? Qanoq-una qummukaarteqqissaammi when we're on a top level, you and I? Huh? That's impossible. Impossible. No, qalpungo. What do I need to do? Tell me. Kukkukoqaqassu. Taava. Maungi maaniutta. Yep. Boy, how do you like that magic? I don't know what you're talking about. Tamatairu matoqalaarluta. Smash. Woo! All right. Oh, wiggle, wiggle, wiggle. Taasinnguaq, taasinnguaq, taasinnguaq. What the fuck are you doing? Get out! Get out! Get out! Nå, usiuna mikrofoni naliinnaasumik atortagara tunngikkallarpara uaniittunnguaq atorallarpara. Sorpinerpoq synkroniserinngitsoortagartut tassami. Ilaannikkut nipi uanngaanniit immiussara arlaatigut equngasajoortoq uuma assiliiviup nipaanut. So that's a little technical thing. Tasoqutaavallaanngilaq. La trænerpugut, ilagisartarniagara taatsi takunngitsoorpara kisianni passa Stormalina ukkusissat. Qaqaarlutigullu ullaarnani. Oh, trænerluta massakkut niukka. Oh, niukka qasupput sussaanngillat. And it feels good. And it feels good. Arlaanni imaattunngilara. I'm not doing anything crazy, soorlu. Qaqqami qaqisinngilara imaluunniit arlaanni something crazy, crazy, crazy. So, ullumikkut naliinnaasorissuarmi ataasinngornerup ullaap sananngitsoorpara. I'm so, so tired, and I'm so sorry. Imaassinnaavoq aamma sanasunga. That's not really an excuse. I should be able to do it. Uh, kisianni passa vlogi, it was nuan. Aamma sisoornerput aliikkutaavissuaq. Kommentartoqartoq aamma sisuninni qunuusappasissimasumik. That was cute. That was cute. Imaassinnaavoq feriarutta tuppikunngaqqiuttunga. Taava ullumikkumik ullut sisamaanninngorpat feriarnissatsinnut. Why am I having a ullut sisamaanninngorpat feriarnissatsinnut? Siuartippaat siasoraajartussaassuma. Taava tallimanngorpat poortuariarluta suliartussaavugut. So that's, oh, it's gonna be fire. Like, vlogiliornissaanut tallimanngorpat suliartuariarlunga aallarluta. Taava Akerlussuarmi Københavniliarluta. Atatiinnaavillunga netflyvningaarluta. Taava Københavnimi tre-fire timer taakaniilaarluta Stockholm. It's gonna be a long travel. Erinina. Nå, qujanarsuaq isiginnaarsinnaagassi. So that is it for the Monday. Taasinngornermi vlogi. Kind of a normal day. Kisianni ajunngilaq. I think so. Neriuppunga nuannarilaarsimassagit imatut ullut tamaasa taamaaliortoqarsinnaanngilaq, Storm Malene ullut tamaasa qeqqisinnaanngikkallarpara for now. Imaassinnaavoq siunissami taamaattartunga. Kisianni qujanarsuaq isiginnaarsinnaagavit, vlogitut illissaannik takoqqikkumaarpugut. Wiggle, wiggle, wiggle. Taasinngorneq, taasinngorneq, taasinngorneq.